ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور کیوٹ سے بچے نی ہوئی ہے گھر پیدائش۔ تے سو اساں کی جانا پیسی آ زمان چوک مٹھائی آننے واسطے۔ تے باقی جلنے آں جی عثمانی سپر سٹور نے اندر۔ کننے اتھوں مٹھائی۔ صبح نے ٹائم انہاں نی مٹھائی تازی تازی اور فریش ہونی ہے۔ کلو تولو ہے۔ مکس، مکس۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو ہے، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ فیر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی۔ تے موسم اج بالکل صاف ستھرا آ، اتنا صاف ستھرا آ نا کہ سمانا پر تساں کی ذرا ک میل وی نہ نظر آئی رہی ہوسی ہے، جس نی وجہ سوں اج اچھی خاصی تپش وی محسوس ہوئی رہی ہے۔ تے دھپے کھلن کونی ہونا پیا اج۔ تے باقی اس ویلے میں موجود آں اپنے گرائیں نی بنی پر۔ تے بنی نا پانی دوبارہ سکنا شروع ہوئی گیا، کیونکہ بارشاں ہن کھلنا شروع ہوئی گئیاں۔ پچھلے دیہاڑی اے بن آلموسٹ ہی بھری ہوئی سی تے ہن اے خالی ہونی پئی ہے، کیونکہ خشکی نا ہن موسم شروع ہوئی گیا۔ تے اے بن ہن سکسی ہے تے نیلی نہیں ہون گیا۔ اے نہ سمجھیا کہ اس بنی کی اساں سکایا، اساں بالکل اسی کون سکایا، اسی تے اساں پیر وی نہیں ماریا، تے سکاساں کتھوں؟ تے جسا گرائیں نی بنی پر اچھناں، اتھا گرائیں نا جا ویو بننا نا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا بننا جی۔ تے اتھا آئی جاواں، دل ایہا کرنا کہ بندہ گرائیں چ تکنا رہے۔ بندہ اگر اتھا بہی تے گرائیں کی تکنا رہے، تے فیر باقی زندگی نے معاملات کس طرح کرسی ہے؟ تے باقی اس ویلے ساڑا ٹور ہے ڈڈیال نی جانب، جس واسطے اساں اپنا موٹرسائیکل وی کڈی آندا باہر۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور کیوٹ سے بچے نی ہوئی ہے گھر پیدائش۔ تے سو اساں کی جانا پیسی آ زمان چوک مٹھائی آننے واسطے۔ سو فائنلی اس ویلے میں آئی گیا جی عثمانی سپر سٹور نے بالکل پار سامنے مٹھائی کننے واسطے۔ کیونکہ تساں کی پتہ ہی ہے ڈڈیال چ سویٹ بیکر جڑے ہیں جی، او دو سو ترے ہے، ایک عثمانی ہے، ایک تھارا ہے، اس تو بعد ایک ہے فریش بیک۔ تے اساں سارے سویٹ بیکر چیک کرنے رہنے آں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ تساں نے شہر شروع کیتا ہے، وہ مشہوری کراؤ، مہربانی ہے۔ بھاپے نا ناں کیا ہے پہلوں؟ نوید احمد جناب۔ کہڑی جا سوں؟ کنڈور توں۔ کنڈور سوں؟ جا۔ ماشاءاللہ، میں ساڑے اپنے بھاپا ہور آئے جی۔ تکنا رہنا تساں نے ویڈیو وغیرہ۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ اے کدوں شروع کیتا نے؟ اے اج چار دن ہو گئے۔ چار دن ہو گئے۔ ایک نمبر ہوسی، ریٹ وی انشاءاللہ لوکاں نالوں گھٹ ہوسی۔ بیشک پہلے ریٹ چیک کرو، فیر لو۔ جی۔ دسو، اے کسا خیال آیا؟ میں پہلے وی کم یہی کر رہیا ساں، جہلم کینٹ وچ۔ ٹھیک ہے۔ تے ہن پھر اتھے چوتھا دن آ شروع کیتا ہے۔ اے بھاپے نا ورائٹی شروع کیتی ہے جی موسما نے حسابے نال۔ تے اتھوں تساں کی ہر طرح نی ورائٹی ملی سکنی ہے جی، خشک میوہ جات وچ۔ پاپڑ وی ملسن، سنیاں وی ملسن، پھلی وی ملسی ہے، اخروٹ وی ملسی ہے۔ اس تو بعد دالاں، کھنجوراں، چھوہاڑے، کھوپا، مینا، ہر چیز تساں کی ملسی ہے۔ پتہ چلسی ٹافی کھا رہے ہو، گڑ ایسا میں آندا ہے، خالص، کوئی ملاوٹ نہیں۔ چیک کرو جی۔ اور یہ بالکل نرم ہے، اس طرح ٹافی آ رہا ہے تک۔ چیک کرو جی، بالکل ٹافی آلا ہے۔ پتہ ہی لگسی ہے کہ تساں۔ یہ آپ دسو کہ برفی آ رہی ہے، ٹافی آ رہی ہے؟ ٹافی کھادی ہے۔ اچھا گڑ ہے جی۔ تے باقی ہور وی انہاں کافی ورائٹیاں رکھیاں ہوئیاں۔ تساں اتھا اچھو ہے۔ سو اپنا کوئی خاص ٹھیا کہ بدھائی بھائی رونا؟ فی الحال اتھے ہی ہے، انہاں کولوں اجازت لئی ہے، انہاں آخیا جدوں تک مارکیٹ بن رہی ہے تو لا لے۔ مارکیٹ کدوں جیاں بند ہے؟ سٹور نے سامنے۔ جا۔ انہاں بھاپے نا اپنی گڈی لائی ہے جی عثمانی سپر سٹور نے بالکل پار سامنے۔ آئی ہوسٹ نے باہر۔ تے جس جگہ تک اے ہوٹل بند ہے تو بھاپا اتھے ہی صحیح مل سکتا ہے۔ اگر کھلی گیا تو پھر کوئی ٹھکانے کا پتہ کوئی نہیں ہے۔ نصیب دیکھو جتھا رزق۔ جتھا نصیب ہوئے جی۔ ہاں جی۔ تے باقی جلنے آں جی عثمانی سپر سٹور نے اندر۔ کننے اتھوں مٹھائی۔ یہ مٹھائی ڈڈیال لیول ماشاءاللہ بہت ہی اچھی اور پیاری ہونی ہے۔ تاں کھاؤ نا سواد آئی جانا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک، آپ سنائیں؟ کیا نام ہے بھاپے نا؟ محمد حفیظ۔ کون سی جگہ سے؟ ملتان سے۔ ملتان سے آئے ہو؟ ہاں جی۔ کتنے دن ہو گئے ہیں؟ کم از کم ایک مہینہ ہونے والا ہے۔ ایک مہینہ ہو گیا ہے۔ تو کام یہی کر رہے ہیں آپ؟ ہاں جی۔ بیجوں والا؟ کون کون سے بیج مل رہے ہیں؟ مٹر ہے، ٹماٹر ہے، پالک ہے، دھنیا ہے، شلجم ہے، گوبھی ہے۔ اور سیزن کون سی سبزیوں کا چل رہا ہے؟ یہ ساری سبزیوں کا سیزن ہے۔ جو آپ کے پاس اس وقت بیج پڑے ہوئے ہیں، انہی کا موسم ہے؟ ہاں جی۔ ان کے دانوں میں سے کچھ نکلے گا بھی؟ ہاں جی۔ دانے فریش ہیں؟ صحت مند ہیں؟ صحت مند۔ اے بھاپا جیہڑے بیٹھے ہیں جی عثمانی سپر سٹور نے بالکل پاس سامنے بیٹھے ہیں۔ اپنے بیج بیچی رہے۔ انہاں جڑے بیج آئے ہیں جی، او صحت مند ہے۔ تاں انشاءاللہ اس نے وچوں کوئی بوٹا وی نکلسی ہے۔ عثمانی سپر سٹور نے اندر اور تازی تازی اور فریش فریش مٹھائی کننے آں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے بھاپے نا؟ منصف۔ کہڑی جاؤں؟ سیاکھ۔ سیاکھ سوں؟ کدے تکیا نہیں سنگ جی؟ سیاکھ نہیں ہونے۔ کتھا ہونے ہو؟ سیاکھ ہی؟ سیاکھ نہیں ہوتا ہونا۔ آج کدھر آئے ہو؟ اتھے آیا، کوئی گزارا کم۔ کم سی آ۔ میں سمجھا کہ مٹھائی کننے سا رہے وا۔ ہاں، مٹھائی۔ کندی نے؟ بس کننے پیا۔ اچھا، لینا لگی وا، انتظار کری رہے وا۔ انتظار کر رہے۔ اور کیا گپ شپ ہے؟ شکر اللہ کا۔ سیاکھ ٹھیک ہے؟ سیاکھ آخنے کی ٹاور بنی رہا ہے۔ کہڑی جگہ جی؟ میں سیاکھ بازاراں میں پیچھے۔ ہاں، بالکل، بنی۔ اور کدوں جی تیار ہوسی ابھی؟ وہ لگی جانا کوئی دو چار مہینے اور لگی جانا۔ اوپننگ ہوسی نا اس نی، عوامی سدیا جاسی۔ اور بنایا گیا جی، تساں ماہے لئی منگلا ڈیم ایریا نا پورے نا وزٹ کری سکنے ہاں۔ پورا تے دسی ہے اور میرپور وی دسی ہے انشاءاللہ۔ باقی سٹور نے اندر اساں جلنے آں جی، مٹھائی کننے آں۔ صبح نے ٹائم انہاں نی مٹھائی تازی تازی اور فریش ہونی ہے ماشاءاللہ۔ السلام علیکم جی، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا نام ہے بھاپے نا؟ جی، علی نام ہے۔ علی عثمانی۔ یہ سارے بھاپے عثمانی والے، کوئی مچھاں ہوئی جائے، کوئی داڑھی چ۔ ہور سناؤ؟ اور سناؤ، کیا کھانا پینا؟ کجھ وی نہیں۔ اساں کھانا پینا سا کرنا سلسلہ کتنا کون سنیندا ہے؟ اور اساں پائی کسی سی سدنے اور سا نہ ہی کونی وچ۔ کیا کرنا ہے؟ اور؟ دعا، مٹھائی چاہیے نی ہے، مکس۔ کیا ریٹ چلی رہی آج کل مٹھائی نا؟ آخنے سستائی ہوئی گئی ہے زمان چوک وچ، خاص کر عثمانی ایریا چ۔ بھاپے نے برفی دتی ہے جی، اے سا چیک کرو، اے چیک کیا کراں، گلا گڑ ہی نہیں ختم ہونا۔ اور بھاپے نے گڑ دتا سی، او جدوں منہ ہی رکھیا، ہن بھاپے نے برفی دے دی ہے۔ ماشاءاللہ، نہیں برفی اساں ٹیسٹ کرساں، تے باقی بھاپا میرا کلو تولو ہے۔ مکس، مکس۔ کتنے سارے؟ کلو، کلو۔ کلو مکس۔ داند ہن کدوں دوڑی آیا؟ داند انشاءاللہ 14 تاریخ جناب۔ کے جگہ؟ اے پرینی۔ پرینی، 16 تاریخ۔ اگے اساں اے سنی رہے ہاں کہ اساں جا داند پوزیشن چاہنا، او صرف رٹا ہی چاہنا، ہور کدھر کیا نہیں چاہنا؟ رٹا نہیں، ہر جگہ جانا تھا، جتھا جانا نمبر پہلا۔ ہاں ہاں۔ اللہ نے اطمینان۔ یا اساں پھر خالی رٹا جانے ہاں؟ جی، تساں خالی رٹا جانے ہو۔ اے گل صحیح ہے۔ ہاں۔ ویسے جانے جانے، او رٹا ہی جانا ہے، کیونکہ کول ہی آ پینا ہے۔ انشاءاللہ ہن کشمیر نا سب تو تگڑا ورلڈ کپ آ رہیا ہے۔ کیا انعام ہے اس وچ؟ اور اس وچ انعام میں نو موٹرسائیکل۔ نو موٹرسائیکل؟ پہلا انعام کیا؟ پہلا ہونڈا۔ کوئی گڈی ہویا، کوئی منج ہویا تو پتہ لگا۔ دو 70 ہیں، اگے سارے 70 نے موٹرسائیکل ہیں۔ نہیں، کہہ مزہ ایسی ہے۔ میں نا اکیلے۔ پیسے پورے ہوسن۔ ملک صاحب کرا رہے نے اپنے۔ ملک صاحب کرائی رہے؟ انہوں نے گمانی۔ او کتھا کرائی رہے؟ جپری نہیں۔ اچھا، اپنے نہیں، او کرائی رہے۔ میں سمجھا سی کہ اپنے علاقے ہی کراسی نا، پر دور چلے گئے۔ ہن ذرا کنکاں نا سیزن ہے۔ علاقہ ہی ہے، ڈڈیال بھی تیرا دور ہے۔ ایہہ وی صحیح ہے جی۔ چلو، آ کے مٹھائی پیک ہوئی گئی، ہن گھننے آں تے مبارکباد دینے آسے جلنے آں۔ اپنے گھر نہیں، لوکاں نے گھر۔ یار، اساں مٹھائی گھندی ہے جسمین سپر سٹور کو، تے نال انہاں دتی سی آ برفی چیک کرنے واسطے۔ اوئے ہوئے ہوئے، میں آں سواد آئی گیا جی۔ سر، کدے ٹیسٹ کیتی ہے انہاں نی برفی، کونی؟ جی، جی، ماشاءاللہ۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، الحمدللہ۔ اللہ نا شکر، بڑے عرصے بعد نظر آئے ہو۔ تساں بڑے عرصے بعد نظر آئے ہو۔ میں اچھنا جانا نا، اچھا میں اچھنا محلے، تساں کونی ہونے اتھے۔ ہاں جی، میں صبح 8 تو 4 بجے نی ڈیوٹی ہے، 4 بجے میں واپس۔ میں زیادہ شامی اچھنا ہونا ہے۔ ہاں جی، شام کو میں۔ تو ڈیوٹی کتھے آ؟ جی؟ ڈیوٹی کتھے جایا؟ ڈیوٹی اتھا ہی ہے، مدرسے نا، دعوت اسلامی نا ڈونیشن چندہ اکٹھا کرنا۔ اچھا جی۔ عطیات کٹھے کرنا جی، دعوت اسلامی نی طرفوں۔ تے باقی تساں نی رہائش کتھے آ؟ جی، ویسے اس گل میں جناب رہائش ماڑی دراڑی ہے، کٹھاڑ۔ کئی ساری نال ساڑے پاپا ہوری کھپے جی۔ گڈیاں اپر ورائٹیاں وی تازیاں تازیاں لگیاں ہوئیاں۔ گڑسا چیک کرو جی، کالا ماشاءاللہ ملوک، امرود، اس بعد سیب، انار، کیلا وی تازہ تازہ۔ ہاں جی، کی حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سناؤ؟ دعا کری رہو۔ خیریت ہے؟ کتھا پے جانے ہو اج کل؟ ایتھے ہی ہونا، کدھر جانا؟ کیلا صاحب مکنے والا ہونا، مسی جانا، اس ویلے آنے او خادم آباد۔ اچھا، تساں ہر بار لے دینے آ کوئی کچرا مچرا۔ ریٹ ہویا ہونا پرانا، تے کچرا اچھی خادم آباد دینا۔ ہاں، اور سناؤ؟ تے کیا چاہیے، ویڈیو کیا بنانے پے، کوئی ہے؟ مسئلہ نہیں جی، ساڑی ویڈیو ہر جگہ مشہور ہے۔ اج کل خادم آباد کونی، کیا وجہ؟ خادم آباد ایسا کوئی اور دوست نہیں۔ تب تک ختم ہوئی جاسی یا ہور ایسی ہے گڈی؟ نہیں، اس نا تھوڑا کچرا مچرا بڑی جاسی۔ تو باقی دوئے پہ یہ کہ اسلام گڑھ پہ جڑیا نا۔ اس دن میں تکیا اسلام گڑھ چلتا ہوا۔ ہاں۔ ہاں۔ اور سناؤ؟ روز جانا یا؟ روز جانا ہے۔ اتھے ہی رہنا؟ نہ، آہو، رات اتھے ہی رہنا۔ ہاں۔ 100 روپیہ درجن جی، 100 روپیہ درجن جی۔ آ جاؤ جی، آ جاؤ جی۔ زمان چوک، کیلا کنے، 100 روپے، چور بھی نہیں چھوڑنا۔ فائنلی اساں اس جگہ آئی گئے آں جی، جتھے اساں اچھنا سی مبارکباد دینے آستے، مینز کہ بٹھروئی۔ تے دکھ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، بٹھروئی گرائیں نا ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ فل دیسی ماحول ہے۔ اج اساں جانا سی جی، ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہے جی افتخار عرف مندری، انہاں نے گھر، انہاں نے بیٹے نی مبارکباد دینے واسطے۔ خیر، انہاں نے گھر نے گیٹ اپر جلنے آں، گھنٹی کرنے آں اور چیک کرنے آں ساڑے پاپا ہور گھر ہے یا کونی۔ بڑی دیر کری ہوئی ہے، بڑی دیر کری ہوئی ہے۔ کیا کوئی نہانے سو، سرخی پاؤڈر کرنے سو، کیا؟ او میں تیری شریک پٹنا سو، میں سو آئے بڑے دوروں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہی نا؟ اللہ شکر، سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ اپنے سناؤ؟ دعا۔ معذرت۔ نہ نہ، اس نی خیر ہے۔ کتھے گئے سو؟ ٹھیک ہی۔ دعا۔ اے زمان چوک۔ زمان چوک۔ جی، ادھروں پھری تے آئے ہیں۔ چلو صحیح۔ معذرت ہاں کی۔ اس کی چھوڑو جی۔ اج سپیشل اساں آئے ہاں جی پاپے مندری ہوراں نے گھر۔ پچھے جے اساں ویڈیو بنائی سی، اس ویلے اساں فل تیاری کیتی سی، آ فون کیتا، پاپے ہوراں چایا کونی سی۔ تے او والے مہینہ ہن ہوئی گیا ہوسی اندازاً۔ معذرت کیتی نا۔ تے ہن تساں وی آخنے ہوسو کہ ہن بیبی تے ٹرنے والا ہوسی ہے۔ اساں ہن آئے ہاں مبارکباد دینے واسطے۔ نہ ہویا کوئی مسئلہ۔ تو یار مہینہ تاں ہوئی گیا ہوسی نا۔ تے ست ست مبارکاں ہون جی، بہت خوشی ہوئی ہے۔ جی، تساں مبارکاں جی۔ خیر مبارک۔ اور سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ ٹھیک ہی نا؟ کیا عمر ہوئی گئی بیبی نی؟ مہینہ ہویا۔ مہینہ ہویا۔ جی۔ تے باقی کا ناں رکھیا نے بچے نا؟ احمد۔ احمد؟ جی۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ناں رکھیا جی۔ کہ انہاں نے گھر جلنے آں، مبارکباد وی دینے آں اور نال مٹھا وی کھانے آں۔ ظاہر ہے مٹھے سے بغیر مبارکباد مکمل نہیں ہونی ہے۔ اگے آؤ یار۔ نہ، نہ، کٹھے ہی دسو بھرا۔ پاپے ہوراں نی فیر گپ شپ ہونی ہے جی۔ فائنلی اساں پاپے ہوراں نے گھر آئی گئے ہاں جی۔ تے کمرے نی سجاوٹ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری انہاں کیتی ہے۔ پکھے انہاں سردی نے موسم چ وی انہاں لائے ہوئے۔ میں آ پاپا بڑا دوروں آیا تے ماڑی گل ہی نا۔ گرمی نہ ہوئی گئی ویڑے۔ گرمی ہے۔ دھپ پئی ہے تے ماڑی گل ہی نا۔ تکلف وی انہاں کافی کری ہویا جی، مٹھائیاں آندیاں نے، فروٹ۔ پر پاپا بڑے بزی اج کل، لبھنے نہیں ہے۔ ٹائم گھننا پینا، بکنگ کراؤ تاں وی نہیں لبھنے ہے۔ کون کون بارش ہوسی تے پہلے مٹھائی کہو، منہ مٹھا کرو نا۔ منہ مٹھا کرو، تساں پہلے منہ مٹھا کرو جی۔ ذرا صحیح مبارک دینا سا ہے نا۔ مبارک نے جی۔ ماشاءاللہ، بہت ہی اچھا لگا ہے جی۔ ظاہر ہے شادی سے بعد آلی خوشی ہی ہونی ہے۔ جی ہاں۔ دوستو، پاپے مندری ہوراں نے گھر گئے ساں جی، مبارکباد دتی ہے، تے اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی محلہ گیلی۔ کچھ آخنے جی اے رٹے چ اچھنا، تے کچھ آخنے جی اے بٹھروئی وچ اچھنا۔ تے میں اتھوں جائی رہیا ساں، تے اے اساں کی گراں نظر آیا۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیارا گراں ہے جی۔ یو کے والیاں نے گھر اتھے کافی زیادہ ہے۔ سارے گھر جیہڑے آئے نے جی، او تاں بوٹیاں نے پچھے ہی ہے۔ اتھوں اکے دکے تساں کی گھر نظر ایسن۔ تے ماشاءاللہ، گراں جیہڑا ہے جی، او تاں بہت ہی خوبصورت اور پیارا ہے۔ جس ویلے اساں اتھوں لنگھنے آں، دل ایہا کرنا کہ انہاں بنگلیاں بندہ تکنا ہے۔ اتنے خوبصورت، خوبصورت بنگلے۔ تے باقی اساں پاپے مندری ہوراں نے گھر گئے ساں جی مبارکباد دینے واسطے۔ پچھے جے اساں مہینہ پہلے ٹرائی کیتی سی پاپے مندری ہوراں نے گھر مبارکباد دینے واسطے۔ پر اس ویلے پاپا مندری ہور بہت زیادہ کوئی بزی سن، کال وی ساڑی نہیں چکی رہے سن۔ فیر اک باری رابطہ کیتا سی تے اس ویلے انہاں کال نہیں سی چکی۔ تے اک باری کوئی کال کیتی سی تے اس ویلے او کوئی بولے سن، پاروں پٹھوار والی سائیڈ ساروں۔ تے فیر اساں بعدی بزی ہوئی گئے آں، گھر ہی بزی ہوئی گئے آں، فیر شادیاں وغیرہ وی آئی گیاں، ادھر بزی ہوئی گئے آں۔ تے اج اساں کی موقع لگا سی تے پاپے مندری ہوراں کی اساں کال کیتی ہے، تے او آخنے میں اتھے ہی آں، تساں کال کرو تے آئی جاؤ۔ تے فیر اساں گئے آں زمان چوک سوں مٹھائی وغیرہ گھندی ہے، تے انہاں نے گھر گئے آں مبارکباد دینے واسطے۔ اے بچہ انہاں جا پیدا ہویا سی نا جی، او ہویا سی ہے مہینہ پہلوں۔ تے مہینہ بعد اساں گئے آں جی، جس بچہ ٹرنے والا ہوئی گیا نا، اس ویلے مبارکباد دینے سا۔ باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہوسی ہے، انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ تے اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تے معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔